Ay. Joli, joli, joli. Eh, jaaraama yo giɗo. Eh, ɗon labaama hay fontaaka taw. Hay fontaaka taw. Musidɓe wonɓe men suivre ni ni ka assistance humanitaire d'urgence, aray men salmini on nokku kala ka wonirɗon. Aray si on faami, iɗen garanɓe ka nenan Kumba ɗo. Aray ko kamɓe wonduɗe e mun ɗo, tippude ko addi en ɗo kon non, ko tawata ko partenaire ɓe men goo woni ko wallitori ɓe conci julde. Aray ko ɗum ɓe inni yo ɓe ngaddu men hewtina ɗo, ɓe ɗum anndi. Aray ɓattike ko julde suumayee. Aray tippude ɗum non, aray ko nenan Kumba, ko ɓe saɗɗu haa moƴƴa, ɓe yaha ka iidi ñande julde suumayee on. Aray ko ɗum waɗi tawi ɓay ɓe annditi en, enen kadi ittinde heƴa. Fii en haru hewtinen ɓe ɗin conci julde ɗon, e ɓe waawa tigi huutorde, e tippude tawata ko anniyee maɓɓe on non, kamɓe partenaire men addanɓe ɗum ɓen. Aray ko ɗum waɗi so tawi nenan Kumba déjà ɓe ɗo kamɓe kadi, aray ko pon pour maɓɓe nun ni kalse nun no heewi gagoy. Ka. Voilà, haray on faami, membre ɓe ɓen ka ONG assistance humanitaire d'urgence au niveau régional fof no ɗo. Ɗaɗo bela Madame Diallo et moi, fii waawugol hewtingol en e numuraɗo. En faanno waɗde ɗum ɗo depuis, hara na hannde nun, e balɗe ɗo fof, iɗen ɗaɓɓutude ɓe. Kono ɓay hari en anndaa ka maɓɓe, e waawaali hewtude tawa ɓe ɗo. Hari ka ta saare wonnoɗen ɗaɓɓitude ɓe, halfino e jamaaji, kala humpitiiɗo on to ɓe woni ma yi'i ɓe, aray koye humputen. Ko non woniri haa hannde, e tigi tigi on waawuɗen ɓe woɓɓe de, déjà noddi en, humpiti en wonde ɓe hayno rikke ɓe nokkel kaari, enen kadi yawɗen hiidude e maɓɓe, on a vu, on essaie de venir avec elle, haa ka maɓɓe ɗo, on va procéder à la remise, aray c'est un peu ça. Donc aray, nenan Kumba, aray kono mi holliri non, ko musidɓe meɗen goo, woni ko wallitoren conci. Ko yo men hewtin on ɗum. Alaa, haray on anndi oya tuma, woɓɓe goo wallitorne puus puus um, ka jooɗotoɗon fii on puuse. Haray cette fois, c'est ngal ɗoo, ɓe wallitiiɓe en ɗoo ko fii conci. Haray ko ɗum woni ko min hewtini en ka mon ɗoo, min watta ɗi e juuɗe mon. Haray ko conci mon nani. Haray Madame Diallo, on va commencer par ça, wonɗo on ka poore ɗoo. Ɗoo non. Ɗoo no haɓɓi moƴƴa, hein? Voilà, ɗoo on est obligé de déchirer. D'accord. Donc, haray ko conci, ko tawata ko ño'aaɗi ɗi fof majji. Hein? Haray ɗoo ko hewtingol ɓen, donc c'est un premier complet. Haray ko complet goo nii. Complet aran on nii, on va compter ensemble. Un complet, ɗoo haray mi sikki ko. D'accord, ɗoo ko wudere nden nii. Hein? Voilà, donc ça c'est un complet. Waɗen mo ɗoo. Aray non ɓay menen mi annda bagiiji ɗin qualité on, kono miɗo anndi ɗoo aray ɗiɗo ko qualité labaaɗo. O ko Udine, Madame Diallo ko Udine. Donc voici un deuxième complet. Enen ko mesure ko ayi. No hawri tek. Voilà. Ɗoo kadi complet wudere, ça fait deux complets. Ok. Woni trois complets, hein? Troisième complet. S'il vous plaît, accu hakke. Haray ko complet tam wonni. Voilà. Ɗoo kadi complet e wudere. Hay misoro no ɗoo, si je ne me trompe. Haray ko misoro on, tikka on ngol ni. D'accord, woni trois complets. Elles sont faites ça, nenan Kumba. Eh, oh, t'en as fait. Oh. Voilà, c'est les. Non, t'en as fait. Voici un quatrième complet. Wow, très joli, hein? Et puis, ñawɓe ɗum ɗon waawi ñawde de. Ah. Ok, ɗoo kadi wudere e tikkawol. Ɗoo ko trois complets on, hein? Un, deux, trois, quatre won ɗoo. Ɗum ɗoo quatre complets, d'accord? Quatre complets on ɗoo, ndaaren kadi wonɗi ɗin ka valise ɗoo. Donc ɗoo kadi ko valise goo. Voilà, ɗoo on a quatre complets, o ɗoo kadi ko complet goo. Ah, ɗoo kadi un complet, cinquième complet on nii. C'est joli, hein? Ah oui. Cinquième complet. Ok, cinq. Ok. Là-bas, hein. On est sixième complet. D'accord. Sept complets. D'accord. Huit. D'accord. Ça fait huit. Alors, neuf. D'accord. Bien. Ok. Neuf. D'accord. Ok. Plus oɗo, on a 10. Joli, hein? Donc, complet 10. Ah, complet 10. Woni jombaama ɗo, peeron, on laatike. Eh? On ko ɗo men wonde, ɗum sen men ndaara seeɗa ɗo hawra. O seeɗa so wortaaki on ɗon. Ay. C'est joli, joli, joli. Eh. Jaaraama yo giɗo. Eh, ɗon labaama hay fontaaka taw. Hay fontaaka taw. Acce, yewta e ɓaawo. On hantoyta tun nde ɗo wudere nani. Watto mun ɗo hoore ɗon. Oɗo, oɗo fulaɗo. Ok, jooni accee ɗon, accee ɗon, accee ɗon, woni leydi. Merci. Ɗo c'est bon. Donc, vous avez vu, on a 10 complets au total, complet conci ko no waɗa ka valise. Tawi valise on tawi heƴata conci ɗin fof, min ƴetti ɗiya, min waɗi ka poore ɗa. Tawata ɗon ko quatre complets, ɗo six complets, fof ko complet 10. Woni ko addanaa nenan Kumba. Haray ɗiɗo ko yon ɓorno goɗɗi yawron ka iidi, ɓorno ɗon goɗɗi ka suudu, ɓorno ɗon goɗɗi yan ka saare, haray ɗiɗo fof ko non ko addanaa nani. Teddungal moɗon nani. Haray jaaraama. Ɓe nani. Jaaraama. Jaaraama, jaaraama. D'accord. Donc, nenan Kumba, merci beaucoup nani. Haray c'est un peu ça. Ah là là, c'est joli, hein. Jaaraama. Jaaraama, barka. Donc, merci infiniment. Merci beaucoup à tous nos partenaires ensemble. Haray, ndaare ko no sowiranten ɗiɓe, naadanen ɓe ka suudu. Haray ko ɗum ɗo woni ko adduɓe hewtinde hannde nenan Kumba. Haray adduɓe ɓen ɓe weltanaama, ɓe jarnaama. Fotan non, fotan non, on jaaraama, onon kadi.